Идрис, тха редакце каст-каста хьаухаш хаттар да, из хаттар оаха хьога ло долаш. ХӀанз укх тӀехьарча хана вай цига даьржа хӀама да, эрсий мотт дукха а бувцаш, гӀалгӀай мотт кӀезига а бувцаш, боккхийча наха юкъе, кагийча наха юкъе иштта хӀама да. ТӀаккха цхьа хьакъ дале, цхьа фу хет хьона, Идрис? بسم الله الرحمن الرحيم. Дера, доккха зулам да. Укх къаман тахан цхьацца дукха хӀамаш ма дувций вай, мехкара дӀаваккха веза, юртара дӀакъоаста веза, цхьацца зе деш бола нах дукха ба, хьо ма вай боаца, хьа къоалаш бараш бувц, наркотикаш йохкаш бувц. Из гӀалгӀай мотт ца бувцаш, из эрсий мотт вайна юкъе бувцаш бола нах, деррига бола тийша болх къаман зуламе, доккха зулам да, боккха тийша болх ба, дера ба, мишта бац да товр. Хьалха со зӀамига волча хана гӀалгӀашта юкъе оалаш дар из. Цу хана ший цӀен юкъе гӀазкхий мотт бувцар эхь дар. Доккха эхь лоаттар. ГӀазкхий мотт бувцаш лелаш берашта юкъе, ший хана болча нахаца гӀалгӀашта юкъе гӀазкхий мотт бувцар эхь лоаттар гӀалгӀашта юкъе. Дар-дар эхь, цудухьа из эхь хилар бахьан долаш, из эхь лоаттар бахьан долаш, ер къам сохранить даьд вай цу хана. Тахан фу, цу хана дац хьа горде вай кӀезига гӀазкхий дешаш юкъе чукхувш къамаьл деш наха хьоахавой хьона. Цар вала дера, ялх бетта горде деша ваьгӀав со, гӀалгӀай мотт бесса баьннаб сона, гӀазкхий мотт ма хатта сона оалар. ГӀалгӀай каш беш, гаьг лаза йоал са, конки бири беш, гаьг лаза тӀехьа тухам хургда царна. Иштта тӀехьа тухам дегӀий, геттара чу вехар вий хьовзар. ТӀаккха хьал, мел зуламе да, хӀана аьлча, мотт яхар да хӀама, из керттера ба, мотт дӀабаьлча, къам дӀадоал. Хьай къам дӀадаьккхар, хьа къаман тийша болх бар ва-кх хьо. Хьа къам дийна ва-кх хьо. Хьай къама доккха моастагӀал дечул доккха зулам дар ва-кх хьо. ГӀалгӀай мотт ца бувцаш, гӀазкхий мотт бувцаш, хьо юкъе лелар. Вот из зулам даржа латт тахан. ЦаӀ да. ШоллагӀа, из зулам даржа малагӀа да хьал? Наьна мотт яхар арадаьккха, цхьа дош да вай дувцаш хьа, наьна мотт, наьна мотт. Вувцачо, воагӀачо, телевизоре чу Ӏомадаь наьна мотт. Фуд из да? Из цкъа а наьна мотт яхаш хиннадац гӀалгӀай мотт. Из дувцар эхь даьд, из наьна мотт яхар хьалха хьадеш даь хиннадац гӀалгӀашта юкъе. ГӀалгӀай мотт ала деза, е дай мотт ала деза, е вай къаман мотт ала деза. Наьна мотт яхар фу яхар да? ГӀалгӀай мотт, дай мотт, къаман мотт. Наьна мотт яхар хьалха гӀалгӀашта юкъе хӀирий йоалаеш хиннай, хӀанз а йоалаю, хӀирий йоалаяьй, черсий йоалаеш хиннай, гуржий йоалаеш хиннай, нохчий йоалаеш хиннай, гӀазкхий йоалаеш хиннай, кхыдола къамаш, нах кхувлаш хиннаб-кх. ТӀаккха из хьалха наьна мотт ха беза яхаш хилча фу дар хой хьалха гӀалгӀай? Цу хӀирий чу Ӏобаь гӀалгӀай, гуржий чу Ӏобаь гӀалгӀай, черсий чу Ӏобаь гӀалгӀай, цӀена гӀалгӀай мотт ховш, гӀалгӀай Ӏадаташ ховш, дика гӀулакх долаш, тахан тӀа бовзаш болаш хьабаьхкаб гӀалгӀашта юкъе. Дика гӀулакх хиннаб уж. Нагахьа санна цу хана гӀалгӀаша наьна мотт Ӏомабеза яхаш даларе фу хургдар царех? ТӀаккха тахан хьал, тахан кхоалагӀа дац, процентов 30-40 кхалнаха, укх кхалнаха гӀазкхий мотт бувц. Тахан черсий йоалаяь ба, хӀирий йоалаяь ба, гуржий йоалаяь ба. ТӀаккха тахан наьна мотт бувца беза ба яхаш вай. Наьна мотт бувцаш да, цудухьа бувц-кх, ший нанас бувцаш ба, из гӀазкхий мотт бувц-кх тахан. Наьна мотт бувца беза яр вай. Вай наьна мотт бувцаш да укх къам. Цудухьа из гӀазкхий мотт бувцаш хьалкхетар латт вай къам. Нана черси йолчо, значит, фи черси мотт бувцаргба, хӀирий йолчо хӀирий мотт бувцаргба, фу хургда гӀалгӀай къамах, гӀалгӀай меттага гӀаш тийха вирнах шуге. Цудухьа наьна мотт яхар бац из. Из наьна мотт бац, из тувладаьд цар. ГӀалгӀай мотт ба, тахан вай бремер ба, тахан бувцаш ба мотт, из гӀалгӀай мотт ба. Древний ингушский язык ба нана мотт. Вот из оалаш хиннад гӀалгӀаша хьалха. ГӀалгӀай къаьнара мотт нана мотт. Нана мотти наьна мотти яхар из разные вещи. Нана мотт яхар фу яхар да гой хьона? Главный язык яхар да из. Праязык человечества яхар да из. ТӀаккха Ӏа тахкача наьна мотт хӀана оалаш хиннад цар хьал? Ӏа нана мотт оал, тахан доккхий къамаш дий, тахан английский да, кхыдар да, французский да, дукха къамаш да, уж къамаш хьан дукха яц, цар метташ хьан дукха яц. Цар шоай мотт цхьацца кхыча къамашта юкъера, къаьнарча метташта юкъера хьаийдеш, шоай къам тоадеш, шоай мотт тоабеш хьадоагӀа шоай мел дола къам. А вай мотт Ӏовла болаш, чулоацам боккха болаш, лоацца дош долаш, маӀан доккха долаш, чулоацам кӀоарга болаш дешаш хиннад гӀалгӀай меттар, къаьнача гӀалгӀай меттар. Из малагӀа хиннад хӀанз, масала, цхьа пхи-ялх дош белгалдоаккхаргда со, цудухьа специалист вац, вай специалисташ дукха ба цу меттах лаьца. Да, Хайру БайгӀа вар, Дала гешт долда цун, Плиев, председатель парламента Руслан вар, да, Къоастой ИбрахӀим вар, лингвистик специалисташ ба, гӀалгӀай мотт бошаш. Но малагӀча сага тӀолда дар дешар Ӏайдачи хьалха хӀанз. Пхи-ялх дош белгалдоаккхаргда аз, вай меттаца укх дунен тӀа леладеш, вай меттаца мел кӀоарга маӀан долаш да. Цар аьлар баьчча определени я из, цунах из дош, дошаш, кхыча къаман аьлча, баш определение еза, вай метта ший бадарра из дош даш дезаш хӀама дац, цу хӀамо хьахьокх вай мотт, нана мотт хилар. Хьала. Фи земельный кадастр оал тахан. Кадастр. Из фуд хӀама гой? Лаьтта. ГӀалгӀай кхадастр. Хьал кхадастр. ДӀаялий? Предложение ерриг чакх чулоацам ба. Цул тӀехьа бартер яха дош дий вай, я гуча да, у дина дур бартер. Бартер ва шин даза барт бе цхьа хӀамано, шин даза барт бе да. Бартер, бартер. А бартер. Шин сага бартер. Бартер дий? Так. Цех да бисектриса яха дош да. Из дина долаш да. Фи бисектриса яхар, хьо словарь тӀа хьажа, бисахтриса да. Бисахтриса, беса ахтарса, биссектриса фи? Это прямая, которая делит угол пополам. На равных, одинаковых углов делит это. Значит, хьал биссектриса. Беса ахтарса. Ши вий. Ши мера определение хьалой цо. Цул тӀехьагӀа хими яха дош да, хими хӀама гой вай. Хими фи? Фи хи царна кхы хӀама вӀашагӀъеш хьахулаш хими. ТӀаккха вай ала бокъо да. Хи, шекар оалий, кхы хӀама мекар оал. М обязательно м отташ, кхыча хӀаман вай отташ да. Шекар, мекар. Ӏажаш, мажаш. Кхораш, мораш. Нувхаш, мувхаш. Короче, цхьан хӀаман цӀи яьккхар да. Кхы хӀама же, и другие яхаш, ханна дош м оттавой, хьаоттавой, цудухьа. Хи, ми. Ал, хи, кхыдар ми, хими. Из да. Цул тӀехьа стихи яха дош да, стихи. ЦӀи хи. ЦӀи хи. Ал мишта да. ЦӀи хи. Так. Из да, хьан кем декха дош а да, аз яха толерант декха дош да, вай оал, хьан чӀоагӀа модный ма дий из, дувцаш, гӀалаш дувцаш да. Англи да, хьо да, англичанна фуд хатташ, е грекаш фуд хатташ, тахан удина ледар да, но ол мичахьа ба хатта. ГӀалгӀай хьадена дош да из. Цун маӀан да, фит, толерант маӀан хӀама гой вай. Нахаца царна товш хилар, кхыча къамаца товш хилар, цар лерхӀам беш хилар, кхыча ди болча нахаца товш хилар, цар лерхӀам беш хилар. Толерант. Фи та дицта. Фи толерант да из. Та лерхӀамца. Ал, та саг товш хилар, нахаца товш хилар, кхыча къамашца товш хилар, кхыча дина болча нахаца товш хилар, нахаца товш хилар яхар, та яхар, та. Та лерхӀамца, ал, лерхӀамца, толерант. Всё, кхычоа ала, кхычоа мишта да. Цудухьа, из мо дукха да дешаш, цудухьа, гӀалгӀай древний мотт ба из, нана мотт яхар. Из нана мотт я, тахан гӀалгӀай мотт, наьна мотт яхар. Ӏовдал дош да, харцахьа дош да, доагӀаш дош дац. Наьна мотт бац ер, цудухьа вай наьна мотт вай бувца доале, тахан нанас бувцаш бола мотт вай бувце, тахан гӀалгӀай къам кхыча наьна гӀалат да. Цудухьа гӀалгӀай мотт бувцаш хила веза саг, ший мотт лелабеш хила веза, ший мотт лоархӀаш хила веза. Цудухьа тахан дехал дакъа са бахаш наха эхь да ший дезала, ший виӀий дезала гӀазкхий мотт мара ца ховндаь, бувца ца цахьар, гур гӀазкхий мотт бувцаш, е гӀалгӀай мотт ца ховш, е гӀазкхий мотт ца ховш, хьайбай хьалкхебеш латт вай дезал. Цудухьа ший мотт ца ховш вай дезал, саг вий, ший мотт тахан вай дезий, саг хилар ма дезий, вай дезал хилар дезий. Нах хилар деза вай, бизза кхыча къамо лоархӀаш, Ӏайха лоархӀаш, эггара хала дар фуд хой, саг ше, ший мах лохвоттабеш, ше кагвелча сага, хьо хьайх, хье, хьайна Ӏайха, хьайх саг хьона ца хете, наха хьох саг хетаргвац. Так, хьай гӀалгӀай, хьай дай ве ба, хьай ворхӀе даз ве ба, хьай эзар шера, хьай даз-нанас ве ба, мотт хьона ца ховш хилча, хьона Ӏайха, хьайх саг хетаргвац хьона виза. Так, хьайна хьо саг ца хеташ, наха хетаргва хьо саг? Цудухьа саг вата, ши мел ма божа, саг хьалкхера дезий вай къам тахан юкъе? Дезац. Цудухьа, гӀалгӀай, хьай къаман мотт ца ховш, хьа тахан Ӏа дезал хьалкхуйта дера, кхыча къаман фу а доагӀа, цунах фу аьлча, хатта цунна, цунах фу аьлча, хьай къаман фу аьлча, хатта цунна, хьо аьлча, дера, хьо наха лоархӀаргвац, хьай мотт ца ховш вола саг, хьо наха вообще, ну, мо лоархӀаргвац хьо. Цудухьа ший къаман визза саг хилар дезий, кхыча къамашта юкъе хьо саг, хьай саг хилар дезий, хьай дезалхошта, хьай дезалхошта де. Етт ели, етт, тоӀаве, тоӀаве, сискал дӀа а ма ле, мотт Ӏомабаллалца, фуд из да. Цул тӀехьа гӀалгӀай, хьалха фу дар хой хьона, да, вайна-м хӀанз а хац, сона а хац, боккхийчарна а хац, мотт ца ховш дукха ба, но ший ховш тайпара, дӀалеле хьажа веза мотт бе ести, хьалха фу дар хой хьона, валлахӀи, тӀа лайна долаш хьона. Эрсий дош юкъе аьлча, гӀод кхеда, са сом да аьле. ТӀаккха фи мел чӀоагӀа лоралур. А ийла яц, хьадарг ма догӀий гӀалгӀай дош, а тахан гӀазкхий стане хьо мотт бувца ваьле, Ӏаман де, атта гӀа бувца, цхьа цунцара атта луш, атта луш, атта лохур, лохур, вагӀа, вагӀа, тӀаккха геттара чӀоагӀа гӀалгӀай мотт беса лоха. Цудухьа тахан из е шоайла гӀод дийкъе, е шоайла къовсам бе бераш, эрсий дош юкъедаьккхача, гӀод сом духьа или тум духьа оал, гӀод детта вай дӀадолалой, или дас-нанас гӀод дуллой, цхьа масса а Ӏомаде йиш йолаш да бутт ба. Бакъдар аьлча, вай къаман тӀабехка хьакимаш лайча цхьа Ӏомалургбар чӀоагӀа. Бутт мара ха еза. Цхьа бутт ба шоана, гӀалгӀай мотт баьхка оаш, кхыдола гӀалгӀай мотт бувцаш воаца саг, Ӏаьдала болх цхьа дог болх бар бац аьлча, де, амма барагӀа, кегий, кегийча мотт, амма барагӀа болх Ӏа ца вала. ТӀаккха гӀалгӀай мотт мишта бар бац цхьа. Цудухьа вай къам сохранить дар вай дезий, вай къам хилар вай дезий, вай хьакъ хулар дезал деза, вай дезал хилар вай дезий, наха сий деш, ший сий долаш, къонах хилар вай дезий, вай гӀалгӀай къам хилар вай дезий, гӀалгӀай мотт Ӏомабеш вай деза, хьакхийта беза, Ӏомабе беза, Ӏомабе хила бац вай. Ӏомабе хила бац. Цудухьа наьна мотт яха дош дӀадаккха, гӀалгӀай мотт яха дош дӀадаккха деза. Нана мотт вай Ӏомабе бохкий, древний язык мотт Ӏомабе беза, тӀаккха вай Ӏомабой, уддин мел метташ ховргда вай. Цудухьа яхар вай деш. Нана мотт вайна хой, уддин мел волча наьха метташ ховргда вай. Нана мотт яхар древний ингушский язык, потому что на древнем ингушском языке латташ, латташ ба метташ. ХӀанз цхьаькха эггара тӀехьа цхьа мотт да из. Тахан дукха керда дешаш да, масала, цкъа мо ваха мотт доалло, керда, хӀана аьлча, ер 20-й век, 21-й век, не 20-й век, ер цивилизаци яьнна ха я-кх 20-й век. Дукха дешаш да, керда да из хӀанз. Масала, латташ, фи холодильнике, морозильнике хьалха хиннай, хиннаяц. ХӀана ма дий? Холодильник, морозильник оалаш шул атта деций гӀалгӀай? Шел ерг, вур ерг. Атта деций? Дера да, дукха атта. Цу гӀазкхий дикагӀа лоацца долаш маӀан аржалургба вай. Шел ерг холодильнике, вур ерг морозильнике. Вур ерг оалаш да атта, морозильник оалаш да атта? Дера атта да, ший ала вала. Бутир, туда, уж мо да керда юкъе да, хоза долаш, лоацца долаш, кӀоарга маӀан долаш, кхыча къамаш дӀаийцача, хӀана, цу мо долча вай лоацца хиннача дешах, хьаийдеча дешах да, из кхыча къамаш ийдеча дешах тхьовра аз фи белгал яха. Иштта хила беза вай мотт, цудухьа мотт бувца беза, мотт Идрис, бехк. Баркал хьона, цхьа хаттар дар са цхьа хьакъ лаьца. ХӀанз вай цига, вай системе, хӀанз дошкольный образовательный учрежденеш, детский садикашка аз сай зийнад из, цу детский садикашка. Шай зийнад, ай зийнад. Ай зийнад из. Цу детский садикашка воспитательницаш шоай берашка гӀалгӀай мотт ца бувцилга. Практически детский садик яц из, гӀалгӀай мотт бувцаш садик. А эггара зӀамига возраст ма йий из. Тахан сона хеташ, цу детский садикашка геттара чӀоагӀа орц даьккхад вай, геттара чӀоагӀа еррига Россе Путина орц ваьккхав, хӀана аьлча, е тахан хӀаьта ах гӀалгӀай къам, ах фи гӀазкхий мотт бувцаш, гӀазкхий хьавоалаш латт, гӀазкхий хьадеш кӀоарга яьннай, вай мел йола руководство, вай мел йола телевизор, вай мел бола болх, вай воаш, вай цӀагӀа, вай юрта юкъе гӀазкхий хьабеш латт вай дезала. ТӀаккха из детский садик дагара хьаеш хилар фуд хой хьона? ХӀанз хьадоагӀаш да поколени, цӀенданна гӀазкхий, гӀалгӀай мотт дӀабоаккхаш, гӀазкхий хьабеш дӀадахьа долх вай уже цӀенданна. Уже цӀенданна дӀадахьа долх вай уже гӀазкхий хилар. Цудухьа садикаш полезни я, пайда болаш я, чу-чу гӀалгӀай хьакъ да бер, хала дакъа Ӏомаде вай, куж дагӀа тӀара хала дакъа Ӏомаде деза бер. Мотт Ӏомабе беза. А цига чу фи гӀазкхий чистушка ле Ӏомабе вай гӀазкхий мотт, Ӏомабе вай гӀазкхий эггара доастама мел дола хӀама Ӏомабе латт цу садике, цу духьа, цу садике хьалкхе бера хургда цхьанне гӀалгӀа вац. Тахан гӀалгӀа динаш да садикаш. ГӀалгӀай мотт Ӏомабараш хургья, из ший мел яр яхац аз. Цу духьа тахан садикаш йоаца, садикаш санна йоаца, садикаш йоаца, кхалнаха рабочий меттигаш создать даьчул тӀехьагӀа. Кхалнах болабелац цу рабочий меттигаш, заводаш, фабрикаш, кхалнаха. Цул тӀехьагӀа тахана ежи истан садикаш. А эггара рабочий меттигаш создать де кхалнаха, цул тӀехьагӀа е садикаш. Фу да из да, цӀагӀа багӀача кхалнаха, царгара хьадоагӀаш бераш, 10 лет дӀадоагӀача, царга гӀазкхий бераш хьаде доахк вай. Из болх ба-кх вай тахан беш латтар. Да, из кхы цхьа хаттар да хӀанз, кхалнах, бераш цхьа вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа беро эрсий яь дале, цхьа ши-кхо йодаш яьнначул тӀехьагӀа, цхьа бокъонца цхьа доккха хӀама долаш санна хет цу кхалнаха, тӀаккха фу хет хӀанз цу мел лаьца? Дела, валлахӀи, йоккха Ӏовдал понятие я. Бала яьлча, иззал дац цу наха цхьа гӀулакх, дац, яхь яц. Ший къаман долаш бац, ший къаман. Фуд хой из, из мо хӀама, из мо ма накъу къаман тхьабалар гӀоле. Да, хули цхьа фи масал гал дас, ажан яш тулкъ ве. На сохранение того, что ажан фуду хой на дас. А чё уж? Ажан цу йикъи бохк бен, тал бу бен, ажан йикъи хьабак дакъос. Цхьан бетта дакъос, дакъос, да, басти, ажан лорби, дабохк или бу. Цу духьа, тахан из мо тагӀа лола саг, цунга лазар дӀадоагӀаш латт. Из мо тагӀа лола саг ший гӀалгӀай хилар дехке ваьнна вале, гӀалгӀай хила безам болаш веце, ший дезала гӀаскхи хьабе безам болаш вале, шоай даь-сесаг е гӀалгӀай хила дитте, дӀагӀолла шоай безам бола гӀаскхи хила, Ӏанди хила, ну е гӀалгӀай хила дитте. Шо укх чу дагӀаш хуле, йига безам, гӀалгӀай хила, къам безам болаш бола, къам хӀалакдеш латт оаш. Вот цудухьа ер ма хургбаьннача гӀалгӀай хьахам дехар бий, е къамаьл дукха. ХӀана аьлча мотт лелабе безанза боагӀаш, эздел лелабе безанза боагӀаш, гӀулакх лелабе безанза, гӀалгӀай хила безанза боагӀаш хила, хургбаьнна болаш болча нахага уж дӀаала безаш хиннаб хьалха, укх къаман юкъе дӀабала безаш хиннаб уж, безам бале безам дӀабаха безаш хиннаб уж. Цудухьа дӀаихаб уж. ХӀанз вай уж къоабалбеш, укх юкъе боагӀаргба. Цудухьа эггара боагӀа моастагӀий уж ба вай къаман. Из ший дезалца гӀаскхий мотт бувцаш бар. Хьа Ӏомабе гӀалгӀай мотт, цул тӀехьа хьа безам бале гӀаскхий мотт, Ӏомабе Ӏанди мотт, хьа безам бале параллельно Ӏомабе. Ну, гӀалгӀай мотт, цул Ӏомабеш бола мотт бий. Доккха укх къаман зулам деш вола саг ва-кх из, Даьла вазар, шийна зулам ма ду цо. Кхоана аз хьога даьккхар из белгала, хӀанз а доаккх белгала. Веза Даьла, ер ший дезал аз кхебачул, жӀали кӀаьзи кхея ялар къаза яхаш дӀакхоачаш ба-кх уж, кхоана дехке ба-кх уж, кортал малсбац цар. ХӀана аьлча, гӀалгӀай къаман хьа мел мишта, гӀалгӀай къаман хьа мишта гӀой хьа. ГӀалгӀай къаман, кхыча къаман мо доацаш, 10 шера, 15 шера, 20 шера мотт а уллаш, лелаш а воацаш, деза шу даь ва воккха саг, кхыча къаман юкъе из лела ца бугаш уллаш вола саг сразу вувцаш, соввал сага, валац кхыча къаман, соввал. ГӀалгӀай къам мишта гӀой хьа, боккхагӀа, мел сий да вай, мел дукха безаш хул вай. Цунах къаьстта тӀа дувцаргда вай. Мел 20 шера метта уж вале, из деза шу даь, 20 шера метта илла кӀалда воагӀаш, илла воккха саг велча, цӀаьхха дагадоацаш, унца велча, цунна хала хетар отт, наха, хӀана отт? ТӀаккха ший везалга цунна хов воккхача сага, ваха безам ба цунна. А гӀаскхашта ший совваьннар гу цунна, вала безам ба цунна, цунна мах тоха воал, ший вала воал, вала безам. ХӀама гӀой, ший дезала совваьннар гу цунна, ший совваьннар, из везаш саг вац. ТӀаккха ший удиде везаш саг воацаш хилча, да, тӀаккха воацаш хилча, вала безам, вала гӀоле хет гӀаскхашта. А вала цу мел кӀалда воагӀаш вале, из къаман воккха саг велча, доккха хала хетар хул дезала, хӀана аьлча, чӀоагӀа хала хетар хул, дукха веза мел 2 метр хьалха из вагӀаш хуле, доккха хӀама даьд да, нани, 100 шу даьд, из масал хул. Цудухьа ший везалга цунна хов цу воккхача сага, из мел гӀой метта уж вале, вала безам бац цунна, валар деза цунна, хӀана аьлча, ший везалга вале хов цунна, ший дезала, ший виӀий дезала, ший лоалахошта, ший гаргарча наха, мел ший хала уж вале, царна дукха везалга хов цунна, ший вала зерде боагӀаш хул, хьал иштта хӀамаш да вай дохкар, цудухьа из хӀама хургдац. Из цар гӀаскхий мотт Ӏомабеш, из дезал хьалкхебари, дера совбаргба уж, а цу гӀаскхашта мо. Цудухьа мах тӀа а со велхьай, вийна дӀаваккха со яхар да цар кхоана. Дехке баргба уж кхоана, дера баргба, дохьаш дезаш цар дехке баргба. Цудухьа Дала лорадолда вай, Дала вай къам лораде, мотт лораде, Дала деза лораде.